Lada pait iwa her, iwa dem, nga ong ya phi, ha ka wi ka sngi ka ong ki rangbah wa i, daw kylla, daw man kylla i kitæ ki chakri ya kitæ ki kharpoi, iwa daw tyllep ya kani ka dong ka chnat ka yong nga ka yong phi. Neima i leh wa ong kamtæ, pait tang ha kini ki dkhar kiwa wan wa chong dukan du kdoh chapoh kini ki dong ki thaiñ ki yong i. Wa lada ym yoh ki u thet thaw thet phaw le, ym yoh phi wa, ym kwah de ki u liwan chnong. Neidaw iwa yoh ki ya kani ka mariang, ya kani ka lyer kawa miat kawa bha hapoh Ri-loom Khasi Jaiñtia kawa maya ki yong i. Ki leh ym kwah de ki u liwan cha ri thor cha ri dkhar. Heipor tlang, bor ym yoh ki tang ka um. Heipor chit, ym leh tang u chong. Tæ ma kani, kani toh ka thaw kawa u Blai da e kyrpang iwa waroh ki jaitbru kiwa im hapoh yong India, lada chah ka lad, lada yoh kitæ ka luti, wa ki wan bhai chnong chini, khnang wa u man ki ya katæ ka jingsuk ha ka jingim ka yong ki. Tæ nga ha kani ka por, i kwah wa u bun bun ten kyntu ya i sa i sen. Ong ka toh ha kini ki sngi kiwa da dep, boi na ka liang yong i ym pu yoh phi u ap ya ki kyntien na u candidate wa em burom yong i. Hynrei nga u kyntu ya phi, hadien wa dep u klam, man na lai phi cha yung cha sem, pynsñiaw ya kani ka khubor, pynsñiaw ya ki khon kti ki yong phi, ha wa u jied ya ki nong ki khmat, don da bichar bha i. Ymtoh wa kani ka shibun ka yong nga ka yong phi, kani toh kawa u pynjop pynrem ya i. Ymtoh i ki MDC, ymtoh i ki MLA wa u pynjop ya u MP, hynrei ka shibun kawa kor tam ka yong phi ki paid nongchong chnong yong ka Ri-loom Khasi Jaiñtia, kiwa u e ya katæ ka rai yow nu wa i em i katæ ka jingkyrmen wa u pha chapoh Parliament. Tæ ka kamtæ, nga na ka liang yong nga, ong nga wa u Bah Robert Kharjahrin, da man uwi na pyrdi kiwa kynsai, ho ki wi le man i kiwa kynsai, hynrei nga ong ya phi, u ni toh u da biang tam, u da tip ya kitæ ki aiñ ki kyndon, ki yi kiwa teh, ki yi kiwa teh, ki yi kitæ ki aiñ kiwa pynlait lo ya i, bad ki yi kitæ ki aiñ kiwa pynchong mro ya i ha la ka jong ka ri kawa maya ka yong nga ka yong phi. Toh ha kini ki 5 snem, ki 15